Chamo men bi men wota dixquixo nguyum na brea. Naya na nget xcuanti di nazierea. Hidi diste won wo. Na zuwi singenta mbroten lozi ndian dobna xe dobna. Ndox cuandi que re dis bish diste. Dauna ndox cuandi di ndole plopam ni lo amai. Ndireꞌ ya dxabna, qué mzaa ndiaꞌ toꞌ nzaa jimbioo bay. Per negre xnagre bor zite, zite reyes bixa dxurnit na nazaa bor naquedor ziꞌna. Per mzaa ndiaꞌ toꞌ nzaa ndeꞌ bay, ndiaꞌ toꞌ nzaa ndeꞌ. Per ndam nzaa dam dxab nzaa lox na wam nzaa dxab ne ndam dxab. Na hue jos ñam yo dxab bay dxab. Tamo ndiop tia diría. Hola, ¿qué tal, amigos? ¿Cómo están? Buenas tardes, buenas noches o buenos días, dependiendo la hora en que me ven a través de este video. Y disculpen ustedes por no se ve muy bien el video por fallas del celular, ¿no? Y ustedes saben que este video es casero. Todavía no llegamos a las altas tecnologías, pero pues hacemos el esfuerzo, ¿no? De seguir hablando nuestra lengua materna, el zapoteco de la Sierra Sur. Gracias a ustedes, ¿verdad? Y en esta ocasión, pues iniciamos el 2024 con mucha vibra, con mucha emoción. Espero que también ustedes, pues, se la estén pasando de lo mejor y, pues, inicien este año con toda la vibra. Hay que hacer las cosas, hay que trabajar duro, hay que echarle muchas ganas en todo momento, ¿no? Los años pasan, los días pasan, los meses pasan. Nosotros también debemos seguir el ritmo. Hay que echarle muchas ganas y yo, por mi parte, pues sigo en mis ratos libres componiendo canciones en zapoteco, versos, adivinanzas. Y pues la verdad es lo que me gusta hacer en mis ratos libres, ¿no? Aparte de dar clases, pues también escribo canciones en zapoteco. Y hoy, pues no es la excepción. Les comparto una canción que se llama, en zapoteco se llama Plopa mnin loa may. ¿Cuántas veces te hablé, mija? Pero no quisiste entender. Así que, ni modos. Y esta canción, una chilenita, que dice de esta manera, espero que les guste. Naya gol nadibdi, dibdi changolu. Hasta nabil zolazo, nabil tos moti. Naya gol nadibdi, dibdi changolu. Hasta nabil zolazo, nabil tos moti. Cuán diecla mai, cuán diecla yo. Cuán tajancho la te lun cuán diecla. Yo taya quecho. Tosir yu orni. Nanqueda miosi. Napta ya saba. Plopam resna loa. Chenam nite loa. Nakata zaptaya. Nakata iguya. Naya wixan diecla, naya wixan natea. Nagota la maya, nagonutla yidguya. Naya ni lo maya, fuin wichoca. Cuanti porque sí, nacada zaptaya. Chinamnitne, chinamnitne no amaya. Nakatla zaptaya. Nakatla yiguya. Tientosa o taida. Nawe hos nyambio taisa. Cuán diecla mai, cuán diecla yo. Cuán tajanchola. Te lon cuán diecla. Biotaya quecho. Tosir yu orni. Nanqueda miosi. Napta ya saba. Plopam resna loa. Chenam nite loa. Nakata zaptaya. Ahí está la canción, se llama Plopa mni loa maya. ¿Cuántas veces te hablé, mujer, o te hablé, mija? Pero necia, necia, que ese era el hombre de tu vida y ahora mira, ahí están las consecuencias. Pues se trata de la vida cotidiana, ¿verdad? Lo que vemos a nuestro alrededor todos los días. Hay familias, muchachitas, jovencitas todavía que deciden casarse, ¿no? Y a veces toman la mala decisión de juntarse con el primer hombre que se encuentran, que piensan que les va a cambiar el mundo, ¿no? Pues resulta ser un borracho, un flojo, y pues de eso trata la canción, ¿no? De eso trata la canción. La muchacha regresa arrepentida con su abuela, pues que se queja de que lo golpean, la maltratan, es un borracho, es un flojo, no trabaja, entonces pues ella regresa llorando. Y la abuelita le dice, pues, ¿qué tienes? ¿Qué te pasa? ¿No? Entonces ella la consuela y le dice, pues te lo hablé, te dije muchas veces que no te juntaras, pero necia, ¿no? Ahí están las consecuencias. Muchachitas, pues hay que decidir bien antes de casarse, antes de juntarse, pues, ¿no? De eso se trata la canción. Recuerde, pues la canción está en zapoteco totalmente. Yo cuando escribo mis canciones, pues las escribo en zapoteco. Y para mí a veces se me complica algunas canciones pasarlas al español, pues no coinciden, ¿no? Cambia mucho, entonces en esta ocasión esta chilena pues está escrito en zapoteco. Pues espero que les guste esta chilena, re men, riola zoale, bina. Nos vemos, hasta la próxima.